Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровн накъост Делимханов Адам лазийна аьлла хаам баржор, «Ахмат» тобано тӀеман министраллица барт бар, кадыровхой Белгороде хьовсор, доьзалехь шена йинчу гӀелонах едда нохчийн йоӀ. Цу дерригенах, кхидолчух Маршо радион 15-чу подкастехь дуьйцур ду ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Оьрсийчоьнан Думера нохчийн векал, депутат Делимханов Адам дийна ву, могуш ву аьлла дӀахьедира республикин куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Мангал-беттан 14-чохь шен уллора накъост вийна я лазийна боху хаамаш бакъ ца хилар тӀе а чӀагӀдеш. Дагадоуьйту, Делимханов вийна аьлла хаам бира Украинин тӀеман ницкъахошца цхьаьна тӀом бечу политолого Сазонов Кирилла. Оккупацехь йолчу Запорожьен Приморскехь украинхойн эскархоша дӀаяьхьначу операцехь вийна нохчийн депутат аьлла дӀахьедира цо. Сазоновс бахарехь, Делимхановца цхьаьна вийна кхин а 200 стаг. И хаам цхьаммо тӀе ца чӀагӀбира. Делимханов лазорах уггаре хьалха хаам бинарг Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин «Звезда» телеканал яра, Думин пресс-гӀуллакххойн хаамна тӀетовжарца. ТӀаьхьо канало шозза хийцира шаьш бина хаам. Цкъа хьалха шайн хааман хьоста ЛДПР партин пресс-гӀуллакххой бу аьлла, шолгӀа депутат ца велла олуш. «База» телеграммерчу канало ЛДПР партина, парламентан официалерчу векалшна тӀетовжуш дийцарехь, цара «Звезда» телехьожийлин комментарий елла яцара. Пачхьалкхан Думан хьалханчас Володин Вячеслава иштта бохура: Делимханов дийна ву, могуш ву. Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен телеграммерчу каналехь дӀахьедира, Делимханов зӀене волуш вац шеца аьлла. Цо дехар дира украинхойн таллархошка муьлхачу меттиге, муьлхачу позицешна дина и тохар дийца шега аьлла. Ца кхоош ахча лур ду аьлла, дош деллера цо. «Ахмат» спецназ буьйранчин Алаудинов Аптин дӀахьедарна тӀетовжарца ТАСС агенталло Делимханов дийна ву, Нохчийчохь ву аьлла яздира. И пост арахецна ах сахьт даьлча, Алаудиновс шен телеграммерчу каналехь дӀахьедира, ша Делимхановна и бохам хиллачу метте воьдуш ву. Омра кхаьчна, цигахь иза хӀуъа дай схьакарве аьлла, яздира спецназ буьйранчас Алаудиновс. ТӀаьхьо хийцира цо шен пост, Алаудиновс текстан юкъаяхийтира эмоцеш, царлахь дара эмкалий, мамонтий суьрташ. Кадыровс телеграм-канале хӀоттийначу суьрта тӀехь гойтуш ву иза ша, Делимханов Адам, иштта Нохчийчоьнан парламентан хьалханча Даудов Мохьмад, махкара зорбанан министр волу Дудаев Ахьмад. Украинехь боьлхучу тӀемийн картийн хьалха хевшина Ӏаш гойту уьш. И карта хьулдина ду видео тӀехь, амма «Агентство» зорбано тидам бира Оьрсийчоьно дайначу шеран гезгмашин баттахь аннексийна аьлла дӀахьедина хилла долу сепаратистийн ДНР латта цу карти тӀехь Украинин латта санна билгалдаьккхина хилар. ТӀеман аналитик волчу Ян Матвеевна хетарехь, цу карти тӀехь гойту дайначу шеран аьхка, гурахь тӀом беш йолчу агӀонийн хилла лоттийлеш. «Важные истории» сайто тидаме лецира цу видео тӀехь долу къамел тӀаьхьа тӀетесна хилар. Къамелхойн балдин меттах дийларца иза ца дара. Цу постехь Кадыровс дӀахьедира, кхин тӀе гӀуллакх марздоккхуш, шен накъост волу меттиг йийцинчунна совгӀат лур ду ша. Цунах лаьцна дуьйцу нохчийн бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Выложенное видео Рамзаном Кадыровым, оно... Кадыровс чу хӀоттийна йолу видео вуно тамашийна ю, хӀунда аьлча цигахь монтаж йина хилар гойтуш лараш ю. Цу тӀера нах, объекташ, хан вовшашца йогӀуш ю, яц ца къаьста. Цул сов ша Делимханов Адама а ца хӀоттийра цигахь яьккхина видео шен телеграм-канале. И лазийна я вийна бохуш арахецна хаам вуно гӀарабаьлла хиллехь а, ша Адам цуьнан каналехь вайн кхин ца ги. Амма хӀинццалц цо дакъалоцуш, къамел деш видеош арахоьцуш ма яра. ТӀаккха шайн кара дирзина ма-хиллара, видео форматехь зӀене вала ца везара иза? Оьрсийн, нохчийн пачхьалкхан медиа гӀирсашна лерина. Делахь а и ца дира, хаттарш жоьпел а дукха ду. Поэтому вопросов больше, чем ответов. Дагадоуьйту, Думера нохчийн векал, депутат, 53 шо долу Делимханов Адам Украинерчу тӀаме ваханера республикерчу батальонех кхетта, Оьрсийчоь Украине чу яхана дукха ха ялале. Делимханов Кадыров Рамзанан аьтту куьг лору. Иза цуьнан ден Кадыров Ахьмадан кхерамзаллин урхаллехь болх бина ву. Кху кӀирнахь массарел хьалха Оьрсийчоьнан тӀеман министраллица контракт йина нохчийн «Ахмат» тобано. Лаамечеран тобанаш тӀеман министраллех дӀатухуш бина болх бу и. Бакъоларъярхоша масийттаза дӀахьедира республикера бахархой бертаза Украинина дуьхьалчу тӀаме хьийсорах. Контрактера Ӏалашонах Алаудиновс иштта элира, Оьрсийчоьнан тӀеман министраллица болуш тӀом бечеран, шайн лаамехь тӀаме баьхкинчеран соцпакет цхьаьна йогӀуш хуьлуьйтур ю цу барто. Нохчийн «Грозный информ» Ӏедалан агенталло яздарехь, документаш тӀеман министро Шойгу Сергейс деллачу омраца догӀуш кечдина. Оьрсийчоь Украине тӀом эцна яхчахьана Нохчийчухула цу тӀаме хьийсинчу йолахойн билггал долу терахь девзаш дац. Кадыровс дийцарехь, тӀемалой хӀора кӀирнах схьабалош бу. Нохчийчуьра хьаькамаш, имамаш, буьйранчаш декхаре бу Украинерчу тӀаме бахийта йолахой вовшахтоха. И барамаш кхочушбархьама меттигера бахархой бертаза къайлахчу набахтешкахь сецабо, нагахь уьш тӀаме баха реза ца хилахь, церан гергарчу нахана бохам баккхарца кхерамаш туьйсу. «СК SOS» кризисан тобанан дӀахьедаршкахь билгалдаьккхина ду цунах дерг. «Запад-Ахмат» батальон Белгород-махка дӀахьажорах хаам бира Кадыров Рамзана. ТӀаьххьарчу кӀирнашкахь Украинерчу диверсийн тобанаша тӀелатарш дина цу махкана. Цунах лаьцна дийцина дара Оьрсийчоьнан парламентера нохчийн векало Делимханов Адама а, Белгород губернаторо Гладков Вячеслава а шайн цхьаьнакхетарехь. И цхьаьнакхетар Делимханов лазийна бохучу хаамал хьалха хилла ду. Кадыровн постаца хӀоттийна видео ю, цу тӀехь Делимхановс тӀечӀагӀдеш дуьйцу «Запад-Ахмат» Белгороде дӀакхаьчна бохуш. Цо дийцарехь, тӀемалой кхечу структурийн эскархошца цхьаьна хир бу. Царлахь хуьлу Росгвардин, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин, дозанера эскарш. Церан массеран ницкъаш Украинерчу лаамхойн тобанашна дуьхьал тӀом бан дӀаберзийна. Дагадоуьйту, нохчийн батальонаш Белгороде хьовсийта аьлла кӀира хьалха вистхилларг Кадыров вара. Цо билгалдаьккхира, Нохчийчуьра Росгвардин, тӀеман министраллин батальонаш шайна цӀахь лаьмнашкахь, хьаннашкахь тӀемаш бан Ӏемина ю аьлла. Амма церан говзаллех Белгород шерачу меттигашкахь хӀун пайда бер бу, Кадыровс ца элира. Америкин тӀом талларан институтан эксперто Степаненко Катеринас дийцарехь, Кадыровн инициатива Украинерчу тӀамна генавала лаарца йоьзна хила мега. Нохчийн ницкъахоша Москвахь дӀалаьцна Нохчийчуьра 20 шо долу Исмаилова Селима, бакъоларъярхойн гӀоьнца доьзалехь шена ечу гӀелонех едда хилла йолу. Оьрсийчуьра Внуково аэропортера дӀаяха езаш яра йоӀ, амма сацийра иза цигахь. Исмаилова лацаран бахьана цуьнан гергарчара цо къола дина аьлла полицехь дина дӀахьедар ду. Къилбаседа Кавказера доьзалерчу Ӏазапах уьдучу мехкаршна церан цӀерачара иза бахьана хӀоттадо. Цхьана дийнахь Исмаилова полицин декъехь латтийра, шолгӀачу Ӏуьйранна иза Соьлжа-ГӀала дӀайигира. Цу гӀуллакхах дерг тхуна хоуьйтуш ю доьзалерчу гӀелонах бевддачарна гӀо дечу центран белхахо Русова Софья. Оказалось, что якобы против неё возбуждено уголовное дело. Цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна хилла, иза хӀинца лехамашкахь ю. Кхаа сахьтехь полицин декъехь латтийра цара и йоӀ. Цкъа дуьххьара кхеташ дацара, и хӀун бехктакхаман гӀуллакх ду цара дуьйцург, ма-дарра хоуьйтуш дацара. ГӀуллакх диллина хилар тӀечӀагӀдеш, Нохчийчу шайн кехат кхачаре хьоьжуш хиллера полисхой. ТӀаьххьара кхо сахьт даьлча кехаташ схьаделира цара, адвокаташ къар а ца белла. ТӀаккха билгалделира, къола дар аьллачу Ӏедалан къепехь иза бехке еш хилар. Оханан баттахь дуьйна ю бохура иза лехамашкахь. И якобы она находится в розыске с апреля. ХӀинца Селимин цӀе ю чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин базехь дӀаязйина. Цигахь билгалдаьккхина ду, иза бехктакхаман артиклаца лохуш хилар, муьлхачу Ӏедалан къепехь аьлла дац. ЗӀене вала луучунна йитина ю Нохчийчуьра Эхь-Мартан кӀоштарчу некъан инспекцин урхаллин телефон номер. Исмаилова шен 12 шо долчу хенахь деца-ненаца, вежаршца, йижаршца Германи дӀаяхара. Цигахь ненаца девнаш хилар бахьана долуш, цунна таӀзар деш хилла. 2021 шеран аьхка иза Эхь-Мартанарчу шен денене дӀаеллера. Германера цӀа веанчу дас цунна йиттина, йоьр ю ша аьлла кхерам тосуш. Бакъоларъярхоша республикера араяла гӀо дина Исмаилова Селимина. Масех баттахь кехаташ кечдаллалц иза Москвахь къайлаяьккхина латтийна цара. Нохчийчохь прокуроро пхи шо ах шо хан тоха аьлла оппозицин жигархойн ЯнгулбаевгӀеран нанна Мусаева Заремина. Иза хьалхо кадыровхоша лачкъийнера. Хьарамлонаш лелорна, полицин белхалочунна ницкъ барна бехке ю иза, бакъоларъярхоша политикан тутмакх лаьрра Мусаева. Мангал беттан 15-чохь хиллачу кхелан кхеташонехь прокуроро дӀахьедира хьарамлонаш лелорна тӀехула долу гӀуллакх юхадоло деза аьлла. Керла материалаш ю аьлла, бух балийра цо. Дийцарехь, 2017-чу шарахь Соьлжа-ГӀала еана, Азимова Мадиница цхьаьнакхетта, декхаре а йоьдуш, хӀусамчохь лело техника эцийта аьлла, цуьнан гергарнаш тешийнера цо. ТӀаккха ахча дӀа ца деллера, бохура талламо. И зулам дайтархьама тӀехьоьхуш хилла боху Мусаевас. Талламхоша дийцарехь, Азимовас оцу схемех пайда эцна, и шиъ базарахь цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа ши шо даьлча. Мусаева Заремас а, цуьнан адвокаташа а бехкаш тӀе ца лоцу, гӀуллакх харц хиларх дӀахьедо. Адвокато бахарехь, прокуратуро цунна кхо шо хан тохар тӀедожийнера хьарамлонаш лелорна тӀехула, кхин а кхо шо ах шо ницкъахочунна тӀелатарна, уьш цхьаьна тоьхча пхи шо ах шо хуьлу. Хьалхо Соьлжа-ГӀалара кхел дуьхьал хилира Мусаева Заремин гӀуллакхна юкъера генетикан экспертизин жамӀаш дӀадаха. Цуьнан мӀарашна бухахь цо лазийначу полисхочун цӀийн лараш ю бохура цу экспертизо. Цул совнах, я таллам бан и биоматериал схьаэцарх, я материал эксперташка дӀаяларх цхьана а кепара гӀуллакх долчу хенахь фиксаци йина ца хилира. Аша ладуьйгӀира Нохчийчоьнца боьзна тӀаьххьарчу кӀирнах хилла коьрта хаамашка. Шаьш ладоьгӀначохь язло тхан канале, йита шайн комментареш, тхан болх кхечу нахана бовзийта гӀо дийр ду цо. Подкаст дӀаяьхьнарг яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.